Wayah nyan. Nyan. Keunong lem. Nyan retak-retak ubé nyoe, meunyoe gampông lom. Eh, hana gampông lom, gampông gob lom. Ha, kan? Ha, gampông gob lom, ka keunong lem. Biasa hai ayah meutuah, lem nyan tatempé ban itangen tatempé. Ban moto tatempé. Ka jak pajoh lem lé aneuk miet. Kan biet bangai, ipasoe lam keureutah dihirup-hirup lem nyan. Nyan han iteusoe nan droe. Teukeudi tatanyong nyoe padub mo, sa ijaweueb. Padahai limong. Nyan, rusak. Ulée, saraf, urat, putôh ban bandum. Nyan, nyan level paling bawah hai mak. Ka keunong lem. Taék bacut treuk, taék naik kelas lah. Ka keunong phon ganja. Biasa ganja geuboh bak yup ban moto keunan tayat-tret-tret nyan. Nyoe ka ikab lé aneuk geutanyoe ganja. Ha, tai likot ban moto nyan ikab. Ha. Taék ateueh lom ka keunong sabai ya. Itanyoe hai mak meutuah, sabai ai rumoh tapéh asam ka. Tapéh asam, tacok capli ngon boh limeng mangat deh pajoh sabai ka. Ha, di aneuk tanyoe pajoh cit sabai ya. Ha, di aneuk tanyoe ipajoh sabai kon sabai nyan. Nyan, ubé ôk gata nyan. Yum mih 200 ribée. Na nyang boh 100, na nyang boh 200, na nyang boh 1 juta. Ah, meunurot pangkai. Ah, nyang gasien-gasien bacut nyan 100 ribée. Siga hirup bagai. Ah, nyan lé hirup nyan meuuroe-uroe. Ah, putôh urat saraf. Maka nyang peureulée peugah bak malam nyang berbahagia nyoe, aneuk geutanyoe nyoe lagée nyoe ka na dayah, keunoe na intat. Bék sagai neupeuduek i rumoh. Kareuna meunyoe neupeuduek i rumoh han cara ngon aneuk geutanyoe. Aci neueu siat hai mak meutuah mok rumoh sakét jiwa. Rumoh sakét jiwa nyang pungo-pungo hôi meusapat. Kudeh rumoh sakét jiwa, oke? Troh rumoh sakét jiwa, nyan meusapat min ngon min plus diteubiet. Ha, pungo-pungo puléh jeuet. Nyan. Cara tanda ureuëng ka puléh pungo, nyan perawat ideh Banda Aceh, meunoe ceurita, peurnah ceurita bak lôn, peurnah lôn jak Banda Aceh. Hai Teungku, nan teuoh cara puléh awak nyoe inoe rumoh sakét jiwa? Nyan batan-batan eu kan le, kamoe yue pinah ayu. Ha, pinah keudeh, pinah keudeh, pinah keudeh. Keudeh, keudeh, keudeh pinah ayu. Nyan. Jadi, meunyoe ureuëng ka puléh, idong di depan keuieng. Di depan keuieng. Hai. Bék ka aboh tulông, bék ka paneumik lông bah. Ha, nyan perawat ipok-pok jaroe mandum, tanda ka puléh. Ya, tanda ka puléh, pati normal lagée geutanyoe beungéh teuh. Meunyoe ka ipaneumik. Tapi meuhana puléh, ha, nyan yue sukat ié ngon raga. Sukat nyan, sukat ié ngon raga. Ha, nyan tanda ureuëng pungo. Mi dan ayah yang berbahagia. Cara tadidik aneuk adalah lheueh taba keunoe bak dayah, beuna tajak kalon, beuna neujak kontrol. Bék ka lheueh neupeuleueh dayah ka lheueh neuh. Peuna troh dayah peuhana hom. Nyan, meunyoe beutôi-beutôi troh keunoe dayah. Bék lalée inoe bak keudée. Peuna nih. Wifi nan rupa nan biada nyan. Nyan ngon wifi nyan nan abéh reuloh ureuëng. Bak-bak keudée nyang meurunoe duek neumiet. Meurunoe duek. Lagée ibu Quran meulasa meucok-cok ayat tadi. Ya, nyang bak jaroe nyan picet-picet bak jaroe. Picet-picet. Na nyang model cilet-cilet. Beureukan da eu buet-buet lé nyang cilet-cilet. Nyoe ka na lam toko buet cilet-cilet, na cilet-cilet. Nyang jaroe ka tincu jaroe. Ha. Nyang bubu cok roh hai mak meutuah hana ithai nyan. Bubu cok roh hana pajoh. Inan bak keudée nyang bubu cok roh hana pajoh. Ibang liho hana piôh. Nyan ban rusak deungon wifi uroe nyoe. Ha, memang ureuëng laén hana ipeugah, lôn lôn peugah ata nyan. Pakon sayang that lôn na. Ubé-ubé nan, meunyoe keunong lagée nyan rusak, nyan hana ipike lé keu peulajaran agama. Hana ipike lé meuhafai ata sikula hana lé. Hana ipike lé peulajaran-peulajaran beuet. Maka geutanyoe ureuëng chik nyoe tanggong jawab moral. Geutanyoe ureuëng inong hai mak meutuwah, geubi lé Allah Taala saboh keuleubihan kaseh sayang bak geutanyoe ureuëng inong. Meunyoe mendidik aneuëk bak geutanyoe ureuëng inong, meunyoe mita raseuki bak ureuëng agam. Ék neupatéh? Ék neupatéh peue hana? Ya, meunyoe mendidik aneuëk bak ureuëng inong, meunyoe mita raseuki bak ureuëng agam, ya. Aci neusimak. Ban lahé phon hai mak meutuwah, bak jaroe geutanyoe phon lé. Ngon sapai nyang leumbut geutanyoe meukumat tangoe kudok aneuëk miet. Nyan aneuëk miet dipandang ateueh geutanyoe deungon kasih sayang. Meunyoe kamoe ayah, meunyoe aneuëk miet bak lahé, han meutuoh cok. Lôn seundiri seuréng lôn peutreun aneuëk miet. Tapeutreun aneuëk miet, geukheun lé ureuëng inong, lé ureuëng tuha, "Hai Teungku, neumat bak ulée bah sampoe meujungkak u likot nyan." Lôn kira aneuëk manyak, lagée aneuëk manyak biasa, ada tamat jih tapeudong ngeujok, han. Meunyoe aneuëk miet, payah tateupeue bak ulée rot likot lom, barô tapeugilhée bak abée. Nyan, inoe na, inoe watée peutreun aneuëk miet nyan, hei gurée-gurée, hei teungku-teungku, peugilhée bak abée. Na, alhamdulillah kan. Bék na hei awak piet sabai ya, bak awak nyan neupeutreun. Meunyoe nyan neupeutreun, phon kon neujuan. Nyan, gohlom meurayeuk ka mabök juan. Nyan. Geutanyoe Aceh, saboh lahé aneuëk ka ta-eu gurée, ka ta-eu teungku-teungku neulangkah u rumoh siat, neupeutreun sinyak lông. Hai peue, peusahabat agoe? Oh, meunoe teungku, rapat ié bacut. Ya, takengon tinggai keu nanggroe leupie deh. Ya, rapat bacut. Hana masalah. Rasulullah geuyue beuleu aneuëk geutanyoe. Ah, beuleu meunyoe hana saboh klub nyang beulah bék piôh-piôh ilée, ya. Bék tatipu deungon budaya kafé. Budaya kafé contoh lagée Cina. Cina diciptakan KB nyan untuk bék le ureuëng Islam. Neu-eu aneuëk Cina cukup jai-jai aneuëk Cina. Ah, uroe nyoe neu-eu nanggroe Cina kiban ka. Kiban nanggroe Cina uroe nyoe. Peue keunong nanggroe Cina uroe nyoe, mak? Virus lam Iqra. Neulop Iqra aju bak nun. Bak nun meutuléh nan. Ah, aneuëk tanyoe keuneuk baca, nyak muphom nyak. Na buet Iqra kan? Aci buka bak nun Iqra meutuléh nan. Korona. Virus korona. Khalaqa, baca lé aneuëk tanyoe. Arti khalaqa, terjadi. Uyueb nyan lom, zamana, pada zaman. Ukeue nyan lom, kazaba, zaman nyang dusta. Nyoe uroe nyoe zaman peue? Zaman sulet nyoe. Mulai dari gampông sulet, kabupaten sulet, provinsi cit leubeh-leubeh sulet lom. Meutika-tika seumeungon. Nyan péng nyang kana peureuseh lagée péng Iblih jok keu syaitan cit. Nyoe dari peumerintahan lagée jih, meutika-tika seumeungon. Nah, nyang penting bék idrop meudoe. Nah, uroe nyoe zaman sulet. Tatamong polisi sulet, tatamong teuntra sulet, toh sulet. Rashi wal murtashi finnar. Sogok menyogok adalah dalam neraka. Han tajok, teungku, han lewat. Tapeusikula bak doktor nyan pih bak tasogok cit. Han tasogok, teungku, han lewat. Tatéh peugawée pih nyoe nyawa nyoe ka murni nyoe ka. Nyoe uroe nyoe ka maén komputer nyoe, nyang tinggi-tinggi han lewat aju. Ha, ka maén komputer langsong lewat hana lewat deuh taeu nan. Meunyoe awai soe nyang le péng, soe na syara, tengok keu bupati apa teuh, abuwa teuh, abu chik teuh. Ha, ka na keumun, ha, keubah nomor saboh titipan. Zamun sulet. Uroe nyoe zamun sulet. Hana peue hireuen teuh lagée kheun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan troh saboh masa zamun sulet. Bak watée nyan geupeutreun bala lé Allah Taala lhée peukara. Peue peunyebab geupeutreun bala lhée peukara? Pertama, sayati zamanun ala ummati yafirru anil ulama'i wal fuqaha'i. Akhé donya, akhé masa, umat lôn singoh geupeugah lé Rasulullah, han ditueng lé ulama, han dipatéh lé ulama, han ditém patéh lé naseuhat-naseuhat ulama. Maka neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fayabtaliyahum bisalasatin baliyatin." Maka bak watée nyan geupeutreun bala lé Allah Taala deungon lhée boh peukara. Awwaluha yarfa'ul barakata min kasbihim. Nyang peurtama geupeutreun bala lé Allah Taala, geucabot beureukat reuzeuki. Nyan éh nan lé. Ci neupeurati uroe nyoe, geutanyoe na hék tamita péng. Hék that tamita péng. Aneuëk geutanyoe hana ipike. Hana iteupeue tanyoe hék tamita péng, ya. Akhé rumoh hai mak. Tapéng 100.000. Ikira 100.000 péng nyan lagée takeutik bak ATM, tam takeutik ram iteubiet laju. Ha, ada teupeue, meunyoe kamoe agam bak meugulam aneuëk padé keunan lam blang. Hék tagulam, éh nyoe, éh keudée Lôn Putu tagulam, troh keudeh ijok péng 3.500. Alamat tapoh ureuëng po. Nyan bak icah teuh. Hék that bak tagulam aneuk padé, tapok aneuk padé nyan. Ah, nyoe ka mulai keumeukoh, eh? Ah, berarti nyoe berarti lé keumeukoh meuhi, meuhi, meuhi. Ureueng lé keumeukoh teuseuhé, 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 teukém. Meunyoe teungoh tron boh baja, nyang tapeukhém han khém lé. Oke? Meunyoe teungoh boh baja lam blang meurumpok ngon geuwoe, pane neuwoe, apa? Peue tanyong-tanyong, bék katanyong ngeri. Meunyoe ban keumeukoh lagée nyoe, pane neuwoe? Ha. Ban itamong moto mantong sayoe. Nah, tinggai kuacok umpang agai, ke? Ha, cit ka meunan jih. Berakit-rakit ke hulu, bersenang-senang kemudian. Nah, alhamdulillah. Nyang padé geutanyoe hana iba geunteng lé tikoh. Ya, di daerah Tiro nyan tikoh, tikoh milenium. Meunyoe tapeuduek mie saboh lam blang ideh Tiro, iék ateueh rhueng tikoh, sampoe mie kheun, bék kamayang hai. Ya, nyan ban di Tiro, cina eu Tiro kali nyoe gagal panen. Di Leumpeutu alhamdulillah ka meurikoh. Daerah timu keudeh mantong putik ideh. Bèk salah daerah Along nyan, Pantai Raja na, na. Ha, Pantai Raja nyan pi baru ban-ban ijo nyan. Ha, di Pantai Labu je, ideh karab cit. Ha. Ka hai mak meutuah. Hék that geutanyoe bak tamita raseuki, raseuki han beureukat. Peue makna beureukat? Ziyadatul khair. Peue makna beureukat? Rajaul khairi ma'lan. Harap-harap kebaikan untuk masa akan datang. Itu berkat namanya. Nyan, hék that bak tamita beureukat. Geutanyoe hai mak watèe aneuk manyak, watèe ubit ka na tabalek até. Keupeue neubalek até ngon manok nyan? Pakon neubalek até mantong neudrop kaméng-kaméng saboh, ngon kaméng neubalek, kon can lom meuwah lom? Ngon manok neubalek keu? Ngon pha manok lom keu? Ngon até manok lom. Peubalek até. Nyan, peucicab aneuk miet. Nyan tacok tafaul kheueh. Sebagaimana nyoe manok nyoe ban beungoh. Ban beungoh jih jeumot that mita raseuki manok. Ban keu'uek suboh manok ka mita raseuki. Sebab geupeugah lam kitab, manok hana dikeu'uek ilée, meunyoe hana dikeu'uek manok di langét. Na manok di langét saboh, hana ito-to ék keunoe donya pih manok nyan. Ubé raya manok nyan, raya bak donya nyoe. Dikeu'uek cit jih, teuma siban cara dikeu'uek, meunoe keu'uek. Ya ghafilun. Teupeu arti. Wahai orang yang lalai-lalai. Ihôi geutanyoe, wahai orang yang lalai, lalai. Óh lheueh nyan barô inoe Leumpeutu meulasah Tutong na manok siam saboh. Nyan manok siam nyan, ubé na manok nyang meulasah Tutong nyang meutapeudong jih, meunyoe iglueng lé jih, nyan payah ba bak puskesmas. Ya, raja manok di meulasah Tutong. Ya. Iseuôt lé manok nyan, barô iseuôt jih, jih phon seuôt. Dan han sah iseuôt lé awak laén. Nyoe iseuôt lé awak laén nyang keunong trom nyoe. Nyan ban undang-undang manok. Peutrai keuh lé manok nyan. "U-u-u." Hai, kungok. Nyan barô na geurupoh-geurupoh laén. "U-u-u." Ban bandum, "U-u," bandum. Ka lheueh na soe pimpin lé komandan. Manok mantong na komandan. Na panglima. Ha, meunan keuh udeb binatang mantong na panglima, apalagi udeb manusia. Udeb manusia na panglima cit. Toh panglima geutanyoe? Toh keumandan geutanyoe? Toh panutan geutanyoe? Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena bak Nabi keulebihan hana nabi-nabi nyang laén. Nyoe alhamdulillah, hai mak meutuwah, geutanyoe rhoh jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe rhoh jeuet keu umat laén, nyoe singoh meuseue lagée nyoe meusapat. Ramé teumeusapat lagée nyoe, oke? Watée meusapat, ban bandum jak seutôt Nabi droe. Meuseue nyoe geutanyoe teukeudi jeuet keu umat Nabi Adam, ataupun jeuet keu umat Nabi Isa, ataupun jeuet keu umat Nabi Musa. Tajak bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, neubi syeufaat keu kamoe." Bak watée nyan geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya ummati, wahai umat lôn, fi hadzal yaum, bak uroe nyoe, nafsi, nafsi, hai umat lôn."